أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бусалба вежарий, хьадайта хаттар дар. Ер хаттар даим дукха латташ, вайцигара Ӏаламнаха чӀоагӀа дукха белгалдаь хаттар да. Кхы иштта Даьла лаьтта мел болча Ӏаламнаха, тхьовра денз оттача цу Ӏаламнаха белгалдаь хаттар да. Массанена довзаш хаттар да юкъара дийша болча наха, дешаш болчарна а. Амма бакъда масса йолча заман чухь юха шалха даха дезаш а, белгалде дезаш а, наха даш дезаш а нийслу из. Ӏамал еш болча наха, цхьацца болча наха иштта цхьацца кхетамаш оттандаь. Из да дӀа парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа вай еш йола тасбихь. Из тасбихь боарам мел ба, хьалхагӀа, тӀехьагӀа мишта еш еза. ЧӀоагӀа ешаш дикагӀа дар хьогӀ из, шортига ешаш дикагӀа дар из. Е мег из чӀоагӀа еш, мегац, или обязательно шортига еш еза. Массане жамаӀатаца хором еш мегий из, ешар хьарам дий, бидӀат дий, е суннат да. Делахь дӀа тасбихьаш дагара еш хана пӀелгашца дагара е еза из обязательно, е пӀелгаца а, сулхьашца а, шоччигаца а, вешта цхьалха буралгашца мегаргья из. Е суннат да из. Дале дезагӀа малагӀа да царех? ПӀелгаш дагара еш хана аьтта кулгаца е аьрда кулгаца е еза, е шиннеца мегаргда, е шаккхе кулгаца е еза, е царех цаӀ харцахьа да, е деррига мегаш да. Тасбихь ешаш хана суннат ламазаш тӀехьа доагӀаш да, кхо ламаз пхеннена юкъера. Суннат хьалхагӀа де деза, е тасбихь хьалхагӀа еш еза, цу шиннех цаӀ хьалхагӀа дой, вокхунна зе хулий, яхаш, вот, уж хаттараш да-кх даим масса болча наха хьаотташ, масса болча наха леладеш да. Цудухьа Ӏаламнаха цу хӀара хаттара хийла жайнаш даьд хӀанзчул 100 шу хьалха, 200 шу хьалха, 300 шу хьалха, 500 шу хьалха, 1000 шу хьалха, тӀехьа аргда вайна цох кхы меттел. ХӀана аьлча имам Нававий 800 шу сов хьалха хиннавий цу хаттара. ЧӀоагӀа из хаттар дукха белгал ма даьдий имам Нававийчо, Даьла раьза хилва, имам Нававий, ШафиӀий мазхӀаба шайх а волаш, хьадис Ӏилмах мел болча наьха эггара воккхагӀа вола шайх, знаток волаш, фикъхӀ Ӏилма яхача хӀамал воккхагӀа знаток волаш, воккха Ӏалам саг волаш. Дуненах букъ теха, 44 шера сахетарг хилча, дийнахьа денз царна хьа Даьла дин лахаре, тахкаре, хьехар мара кхы болх боацаш, саг тӀехьа ца йоалаеш, кхы меттел саг ца йоалаеш суннатах букъ теха дац цун, дезагӀа дола хӀама харжара, оал цох. ХӀана аьлча Дала хьавайта Къуръан чу белгалваь 25 пайхамара юкъера цхьа пайхамар саг ца йоалаеш хинначарех ма вий Яхья пайхамар. Эздий къонах волаш, дика Даьла лай волаш, саг йоалаянза волаш вар из, аьнна, Къуръан чу Дала хоаставаь. Иштта цу мугӀарах хьабаьхкача Ӏаламнаха ва из, цӀи Яхья я цун кхы а. ТӀаккха цо белгалдаьд из чӀоагӀа «МажмуӀ» яхача жайна чу, «Фатава» яхача жайна чу, къаьстта Къуръанах хоттаденна «Ат-Тибьян» яхача дола жайна чу, цу жайна чу имам Нававийчо белгалдаьд из. ТӀаккха лаьца цу хаттарах хоттаденна долаш дола хӀама аргда вай. Дерригача уммата барт тайнаб парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара. ХӀана? Хаьдда хьадоагӀаш Даьла Элчан цӀерах хьадисаш да цу метташка. Дерригача уммата барт тайнаб, тоаба вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайна, Даьла хьоахавеш вагӀар суннат хилара. Парз ламаз хьатӀадаллалца, цхьа ламаз дича вож ламаз ха хилалца багӀар-м ше мо кхы ца хилара. Ӏуйра ламаз дича малх хьалкхетталца багӀа а багӀа, духьа ламаз даь мара дӀа ца хьакъастар дезагӀа хилара. Цхьаккха Ӏалам саг башха ваьнна вац. Ибн Хьажар ал-ХӀайтамий яхаш воккха имам ва-кх ШафиӀий мазхӀабагахь, 400 шу, 50 шу хьалха дӀакхалха болчарна юкъера. «Ал-ИӀаб», «Шархьул-ИӀаб» яхаш жай да цу чу, да цун, печатни дац из тахан, рукопись йолаш я цун, Ӏаламнаха тӀа а хьожаш. Кулгаца Ӏоязъяь йолаш я, йоккха листокашта юкъера ворхӀ страница Ӏоязъяьй цо тасбихьаш, суннат йолаш я тасбихьаш, хьадисаш хьагулъяь аргӀах. ТӀаккха дукха тасбихь ма йий цо цу тӀа тӀаязъяьр тӀаккха. Цудухьа имам ШафиӀий мазхӀаб болча Ӏаламнаха дӀа «БугӀятул-Мустаршидин» яхача жайна чу цу массане хьадисашкара хьайийца тасбихь хьагулъяьй цар, из тасбихьа дозал цар аргӀа белгалъеш, цкъа шозза къамаьл даьдар вай. Из Даьла хьоахавар яхар дий, зикр яхар дий шарӀагахь кхаь маӀан леладеш да. Фу оал вай цох? «الذكر شرعا قول سيق لدعاء أو سيق لثناء أو كل قول يثاب فاعله». Иштта белгалдаьд из Ибн Хьажар ал-ХӀайтамийчо Тухьфата чу. Хьажал, Даьла хьоахавар яхар дий шарӀагахь багах дӀадеш дола къамаьл да, Даьлагара хьайна хӀама дехаш дуӀа наькъа тӀа деш доа, е Даьлеи пайхамареи Къуръани дини хестадеш Ӏа деш доа, е Къуръан дешар, салот дахар, ла илахӀа иллаллахӀ, тасбихь цу тайпара хьадоагӀаш доа. ТӀаккха цу массанех Даьла хьоахавар оал вай общий. Ну, дезагӀа дар маъсур тасбихь оал вай цох, маъсур дуӀа оал, Даьла Элчано хьахьийха долаш дола дешаш дий, цун асхьабашкара хьадаьхка дешаш дий, цу дешашца Даьла хьоахавар эггара дезагӀа да. Цудухьа цига хьадаьхка дешашта юкъера дешаш да-кх Ӏуйрийна а, сайрийна а, дӀа бийсанна Ӏовужаш хана а, ламаз ийца ваьлча а, ламазе дӀачувоалаш хана, маьждиге чувоалаш, аравоалаш, къаьстта парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, цу парз ламаза тӀехьа, хьаьнала чу, парз ламаза тӀехьа Даьла хьоахавар хатта хьадоагӀаш суннат ма дий. ТӀа чӀоагӀа шортиге де мегаш да, цунгахьа Ӏаламнах башха баьнна дац, дезагӀа малагӀа да яхачунгахьа мара башха баьнна бац уж. Масала, ламаза тӀехьа хьадоагӀача метте са хьадисаш доагӀа-кх дуккха царна юкъера: أن من قال دبر صلاة الصبح أو العصر أو المغرب لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، كان كعدل 10 رقاب من ولد إسماعيل، وكتبت له 10 حسنات ومحيت عنه 10 سيئات ورفعت له 10 درجات، وكان يومه في حرز من كل مكروه وحرس من الشيطان ولم ينبغ لذنب أن يدركه إلا الشرك. Аьнна, ер хьадис хьадоагӀа. Цхьа ши-кхоъ риваят хьавӀашагӀтехачул тӀехьагӀа, ер хӀара хьадис сахьихь да, ер хьадис дийцар имам ан-Насаи ва, Сунанул Кубра яхаш долаш дола жайна чу, имам ТӀабарани ва, Китабу дуӀа яхаш дола жайна чу, باب من ثواب من قال ذلك في أدبار الصلوات, аьнна, иштта заглавие, парз ламаз даьчул тӀехьа ер дийшачоа хулаш бола боккха маьл, аьнна. Имам Тирмизи ва: باب فضل التسبيح والتكبير والتهليل والتحميد، لا إله إلا الله аларе дозал, الحمد لله аларе дозал, الله أكبر аларе дозал, سبحان الله аларе дозал ламаза тӀехьа, аьнна, иштта заглавие. Цо фу йоах? Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа, къаьстта Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа, 10-за Ӏа тхьовра вай Ӏийша тасбихь оале, из малагӀа яр? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Изза иштта да из. Эггара кӀезигагӀа لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьнна. ИсмаӀал-пайхамар тӀехьенах волаш вола 10 лай мукъа витача сага маьл лургба хьона Дала. 10 дика дӀа а яздергда хьа, 10 къин гешт дергда хьона, 10 даржа ялсмален чу лакхе айдергда хьа. Во мел долча хӀамах цу дийнахьа лоравергва хьо Дала, шайтӀанах цу дийнахьа лоравергва хьо Дала. АллахӀаца керастал де Ӏа мел доацача хана Дала лорадолда вай, дӀахо долаш дола къа ӀатӀаяздеш доацаш, гешт деш хургда-кх хьа Дала, ер Ӏа еший, аьнна. ТӀаккха чӀоагӀа тасбихь ма йий из, чӀоагӀа тасбихь ма йий. ТӀаккха дуккха тасбихьаш йоагӀа хӀара ламаза тӀехьа, Аятул-Курси ешаш хинна волча сага е цунна юкъе, ялсмалена юкъе валар мара кхы гӀа бац-кх. Делахь валача ялсмале вахийтаргва йоах-кх из Дала, аьнна, пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀа. Кхы а салам ма даллингехь Даьла Элчано: اللهم أنت السلام ومنك السلام, аьнна, иштта оалаш вар, аьнна, хьадисаш доагӀа. Цудухьа лоацагӀа хьаяь йолаш йола аргӀа да из шафиӀий мазхӀаб болчар. Мишта аьннад? Салам ма даллингехьа эггара хьалха фу оал? أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Цкъа Ӏуйра ламаза, маьркӀажа ламаза 10-за. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Цул тӀехьагӀа Аятул-Курси йийша, тӀаккха قل هو الله أحد дийша, тӀаккха قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس дийша. Ер эггара кӀезигагӀа да, тӀаккха Суратул-Фатихьат доагӀа цу метташка дийша, дешар хьадисагахьа, тӀаккха 33-за سبحان الله, 33-за الحمد لله, 33-за الله أكبر аьнна, тӀаккха 100-лагӀа لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьнна, тӀаккха цига къаьстта пайхамаро хӀара ламаза тӀехьа ца деш ма Ӏелахь аьнна белгалдаьха дуӀаш дий. Царна юкъера эггара кӀезигагӀа дар: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, алалахь. اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر, алалахь. Аьнна кхы а иштта цу тайпара ӀодоагӀаш да, уж дуӀаш хьаӀомаде. МаллагӀа кхы а дуӀа дича а мегаш да, дуӀа деш хана кулгаш хьалъайде. Тоабале цхьанне дуӀа деш, вокхар амин оалаш. Цунгахьа уж суннат хилар хаьдда да иштта. Ер хьаоттаяьраш Ӏаламнах ба ШафиӀий мазхӀабагахьа, кхыча мазхӀабагахьа. ТӀаккха парз ламаз даь ма ваьллинге ког меттахьа баккхалехь алалахь аьнна долаш дола тасбихь суннат далехь а, меттахьа валалехь ала дезаш да цу сахьте. Хиста ца хулаш, из Ӏуйра ламаз даь ваьлча тхьовра йийца 10 аларе, делкъа ламаз даь ваьлча 10 аларе, рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа ворхӀазза Фатихьат а, ворхӀазза قل هو الله أحد а, ворхӀазза قل أعوذ а дешар. Ког меттахьа баккхалехь, йистхилалехь а. А дӀахо даржа ма дахьа меттахьа ваьлча наькъа водаш, суннат ламаз цул тӀехьагӀа деш воаллаш хана, суннат ламаз далехь а, из деррига мегаш да. ШафиӀий мазхӀабагахьа болчар суннат ламаз далехь Ӏайийшача дезагӀа да, йоах, маьл дукха хул. Суннат ламаз даь Ӏадийшача маьл эшалуш кхы кӀезиг-кӀезигагӀа хилар мара кхы хӀама дац. Шаккхе суннат хилар мегаш хилара хаьдда да. Иштта дац, йоах Хьанафий мазхӀабагӀчар. Хьанафий мазхӀабагӀчар. ШафиӀийчар ер йоах, аьнна, ШафиӀий мазхӀаба мел долча жайнашка Ӏадийцад, из Тухьфатача Ӏадийцад, БугӀятул-Мустаршидинча Ӏадийцад, Бушрал-Каримача Ӏадийцад, ИӀанатӀ-ТӀалибинча Ӏадийцад Ӏаламнаха яхаш. А Хьанафийчар йоах, суннат ламаза тӀехьа доагӀаш дола ламаз дий, цунна тӀехьа тасбихь ешалехь а суннат хьаде деза. Суннат хьа а ца деш тасбихь ешаш вагӀар карахӀат да, нежелательно да, хьарам деций, Хьашияту Ибн Ӏабидинача хьадиса да из, Хьанафий мазхӀабагахьа доккха дола жай да из. Ӏибараташ хьадоаладаьд цар: ويكره تأخير السنة إلا بقدر اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام, аллал мара тӀехьатетта йиш яц, йоах цар. ХӀана? Имам Бухарес, имам Муслима хьадиса хьадис доагӀар, йоах, Тирмизес дийца. Даьла Элчано кхы дукхагӀа яьккхар цар, тӀаккха хьа а гӀаттий ламаз дора аьнна. Хьадисо прямой хьалуш йола текст-м из я. Хьадисаца Ӏамал е волчо-м цкъа суннат ламаз хьаде деза. ТӀаккха цудухьа цу тайпара Ӏаламнах башха баьнна хаттар дий, ши мазхӀаб да-кх ер, ШафиӀий мазхӀабо суннат хьалхагӀа де а мег, йоах, тӀехьагӀа де а мег. Суннат хьалхагӀа дар карахӀат дац, тӀехьагӀа дар карахӀат дац. Цул тасбихь хьалхагӀа ешар карахӀат дац, тӀехьагӀа ешар карахӀат дац. Ну, тасбихь хьалхагӀа еш кӀезига маьл дукха хул, йоах оаха. А Хьанафийчар йоах, да дер. Тасбихь хьалхагӀа ешар карахӀат да. Сунната духьала я ва хьо, суннат ламазаш хьалхагӀа де деза. ТӀаккха цу тайпара моттиг хилча, Ӏаламнах цу тайпара хаттар хьанна дут, из Ӏамал хьаеш бохкаш болча наьха практикага дуташ да из. ХьалхагӀа, суннат хьалхагӀа деш болчарна хьалхагӀа де а бокъо я, тасбихь тӀехьагӀа ешачарна тасбихь еш бокъо я, тасбихь хьалхагӀа еш бокъо я. ЧӀоагӀа, шортига еш бокъо я. Шаккхе суннат да из, дезагӀа малагӀа да яхаш мара кхы яц Ӏаламнаьха разногласи, суннат дий, деций аьнна яц. БугӀятул-Мустаршидинча хьабелгалдаьд чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара парз ламазашта тӀехьа. Цига йоах цо: الذكر كالقراءة مطلوب بصريح الآيات والروايات، والجهر به حيث لم يخف رياء ولم يشوش على نحو مصل أفضل، لأن العمل فيه أكثر وتتعدى فضيلته للسامع، ولأنه يوقظ قلب القارئ ويجمع همه للفكر ويصرف سمعه إليه ويطرد النوم ويزيد في النشاط. Цар йоах, Къуръан чӀоагӀа дешар дезагӀа долча тайпара дий, кхыдолаш дола зикараш чӀоагӀа дешар дезагӀа да, хатта хьадувцаш дола Къуръан аяташ, пайхамара хьадисий тексташ хьалуш дар из да, дӀа цхьа риъ хилар моттийтаре, дӀа ламаз деш волча сага зе даре, из мо моттиг мел йоацаш хана. ХӀана аьлча пайда боккхагӀа ба укхаза чу. ЛадувгӀаш вагӀачоа маьл дӀакхоачийт укхо, дешаш волчун дог хьасомадоаккх укхо, цун уйла хьатӀайоалаю укхо, цун хазар тӀехьа укхаза хьатӀадахь цо, наб гаьна йоаккх цо, фийла ву цо саг, кхы а дуккха пайдаш хьадоал цу мо хӀамашкахь, дӀахозача моттигашка малейкаш хьатӀадоагӀа. А шортига оалачоа а риъ кӀезигагӀа хилара, кхыдолаш дола хӀамаш да цунгахь. ТӀаккха из а Ӏаламнаха суннат хилара разногласи яц. Разногласи хьаннегахьа я, разногласи я хьа, дезагӀа малагӀа да, пайданагӀа малагӀа да сага яхар. А цунгахь нах Ӏатбут вай шоай практикага хьежжа, шортига дешаш багӀачар суннат леладу аьле, царах даш а дашаш дӀадолх вай, чӀоагӀа леладечарга иштта даш а дашаш дӀадолх вай. ШафиӀий мазхӀабагӀа бараш, Хьанафий мазхӀабагӀа, диъ мазхӀаб болча Ӏаламнаха вӀашагӀкхийтта хорам цхьан оазаца царна, из тасбихьаш ламаза тӀехьа кхычахьа деша мег, Къуръан тӀехьа деша мег аьнна барт тайна ба. Барт тайна яхар фу яхилга да хьона, дукхагӀа болчар жоп цу ца цаӀ да, делахь аз ца дарам нежелательно да яхаш цхьаькха Ӏаламнаха къамаьлаш да. Но амма бакъда, делахь, вӀашкадала де деза из, йоах имам Нававичо. Из харцахьа да мел яхачар дийцар тхьовра цхьа наха зе дезаш йола моттиг яле, цхьа моттийтар дале, иштта из мо моттиг хилаш да, иштта ца хилча-м дац. Имам Нававичо МажмуӀ яхаш дола жай да-кх имам Нававичун. Цу МажмуӀ яхаш дола жай, ал-МажмуӀ шархьул-МухӀаззаб аьнна, второй том, 189-я страница, Ӏалам сагага да из. Цига йоах Нававичо: لا كراهة في قراءة الجماعة مجتمعين، بل هي مستحبة. Массане а хьа вӀашагӀкхийтта цхьатарра цхьан хором, один голос Къуръан дешар дий, нежелательно долаш, новшество долаш, бидӀат долаш, харцахьа долаш хӀама дац, наоборот, суннат да из, йоах. Суннат да из. وقد ذكرت دلائله في التبيان. Аз Ат-Тибьян фи адаби хьамалатил Къуръан яхача жайна чу Ӏобелгалдаьд хьона, цига чу хьожаргва хьо, йоах цо. Цига хьожаргва хьо. ТӀаккха цу метташка цу чу цо хьадийца долаш дола къамаьл да-кх Тибьяна чу, 101-й странице из: قراءة الجماعة مجتمعين مستحبة بدلائل الظاهرة وأفعال السلف والخلف المتظاهرة، йоах Нававичо. Цу чу массабараш вӀашагӀкхийтта, Ӏо а хайша, хором, один голос Къуръан дешар, Даьла хьоахавар, из суннат да, хатта хьадоагӀаш дола Къуръано, хьадисо хьалуш дола далилаш а, салафу салихьин, уж асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀехьа боагӀачар, цар на практике лелаяь Ӏамал а, царна тӀехьа боагӀаш бола халафаш. Царна тӀехьа боагӀаш бола халафаш лелаяьр а. Цу хӀаманца вай дустачул тӀехьагӀа. ТӀаккха цига далилаш хьадоаладу цо, цига цхьа хьадис тоъаргда, йоах цо. Хьадис ер да-кх: ما من قوم يذكرون الله إلا حفت بهم الملائكة وغشيتهم الرحمة. Ер хьадис доагӀа Тирмизис дийца, сахьихь долаш. Имам Муслима а дийцад из цхьаькха метте, моллагӀа йолча метте бусалба наьха тоаба вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, цар тоабанца Даьла хьоахаве малейко чӀуг я царна, царна тӀехьа амин оал цар дуӀа деча хана, царца Даьла хьоахаве аьнна. Уммата барт тайна хаттар да из фактически, юхе мел дисса долаш дола къамаьлаш Ӏодувца дац аз, Малик мазхӀаба, кхыметтел Ибн Таймията тӀехьа суннат да из тахан, из дӀа вайцига новшество да, из карахӀат да, бидӀат да мел яхачар, цу Ибн Таймията къамаьл хьаэцаш ма дий. Фатавал Кубра яхаш дола жай да Ибн Таймията, пятый том, 344-я страница. Цу чу хьайоах цо: وقراءة الإدارة حسنة عند أكثر العلماء، ومن قراءة الإدارة قراءتهم مجتمعين بصوت واحد، аьнна. Иштта ер цун текст да, хьалха цу чу мишта йоах: Идарат яхар цхьанне Ӏо а дешаш, вокхо ла а дувгӀаш. ТӀаккха ер саца цхьаькха дӀа а волалуш, цо Ӏо а дешаш, цо гӀо а оал, кхы а цун цхьаькха форма я, мишта я, массане один голос хором дешар. Из суннат да дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха гарга, йоах Ибн Таймията. Цхьаькха вопрос хьахаьттад Ибн Таймиятага, МажмуӀул-Фатава яхаш цхьаькха жай да цун, 22-й том, 520-я страница. Цунга йоах, цхьан саго хаьттад, дӀа Ӏо а хайша, один голос хором Къуръан дешаш, Даьла хьехаш, тасбихь оалаш, салот дехкаш багӀаш болча наха леладер харцахьа да йоах, бидӀат да йоах, цар из чӀоагӀа яхар бидӀат да йоах, яхача метташка цига чу аьннад цо из: الاجتماع لذكر الله واستماع كلامه والدعاء عمل صالح وهو من أفضل القربات والعبادات في الأوقات. ВӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, Даьла хьехавар дий йоах. Массаза заман чухь эггара дезагӀа дола Ӏибадаташ тӀехьа Ӏибадат да. Тхьовра имам Нававичо доаладаь хьадис хьадоаладаьд цо. Цул тӀехьа йоах цо: وأما محافظة الإنسان على أوراد له من الصلاة أو القراءة أو الذكر أو الدعاء طرفي النهار وزلفا من الليل، فهذا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والصالحين من عباد الله، قديما وحديثا، فما سن عمله على وجه الاجتماع كالمكتوبات فعل ذلك. Цига йоах цо: Саго вирдаш дахар дий йоах, салотах ламаз дар дале, Къуръан дешар дале, Даьла хьоахавар дале, салот дахар дале, дуӀа дар дале, Ӏуйрийна, сайрийна, бийсанна, хӀара ламаза тӀехьа а. Даьла Элчана суннат да, Элчан асхьабий, солихьиний, Ӏаламнаьха суннат да хьона тхьовра, хьораденна царна хьалха а, хӀанз а. Ший вирд леладечо дӀадахьа деза хьона, Элчан асхьабаша иштта леладеш хиннаб хьона, цхьаь леладеш а, вӀашагӀкхийтта лелабеш а, из болх лелабаьб хьона цар. Суннат да хьона из, аьнна, иштта жоп деннад цо цу метташка. Из суннат хилара Ахьмада мазхӀабах кхы а, Мансур ибн Юнус ал-БухӀути яхаш, Ахьмада мазхӀабах боккха болча Ӏаламнахах саг ва, цо йоах: «ولا تكره قراءة جماعة بصوت واحد». Массане хором, один голос Къуръан дешар карахӀат дац хьона, суннат да хьона, наоборот, «شرح منتهى الإرادات» яхача жайна чу да, «كشف القناع» яхаш да жайна чу. Цу жайнашка хьабелгалдаьд цар из массане. Иштта Малика мазхӀабах шаьра йоах, Ахьмада мазхӀабах шаьра йоах, аьннад из цхьаболчар карахӀат да аьнна. ДӀа Азхьарага из хаттар дӀачу а денна, цу Азхьаро шаккхе жоп хьа а дийца, дезагӀа даре, тешамегӀа даре, дукхагӀчар хьааьннар, суннат да аьннад, делахь цхьаболча Ӏаламнаха карахӀат да аьннад, цу мо ший метте нах шоай практика тӀа бутаргба вай, аьннад цар. ЧӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара Хьафиз СуютӀечо 25 хьадис хьадоаладаьд. Цул тӀехьагӀа Хьафиз Лакнави яхача имамо, 100 шу хьалха хинна имамо, из воккха мухьаддис волаш, жай даьд цо, 44 хьадис доаладаьд цо цу чу хьа, чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат долга хьахайташ, «سباحة الفكر في الجهر بالذكر» аьнна. Цунгахьа-м кхы Ӏаламнаха юкъе вӀалла разногласи яц, дешанза болча наха юкъе, дӀа политически шоай цхьа хӀама чакхдаккха боахкача наха юкъе, цу мо ший метте мара. ШоллагӀа хьаэтта хаттар да, делахь, кулгаца дагаръеш дикагӀа да я тасбихьаш, сулхьаш даьхаш дикагӀа да? Кулгацане вай дагаръеш хуле, аьтта кулгаца дагаръергья вай, шаккхе кулгаца дагаръергья вай, аьнна. Уммата барт тайна ба из деррига де мегаш хилар. Кулгаца дагаръе а мег хьа, сулхьашца дагаръе а мег хьа, отдельно буралгашца дагаръе а мег хьа, шоччиг яха а мег хьа. ВӀалла иштта доацаш просто дагаръе а мег хьа, цхьа туллуг воацача метте. ДезагӀа малагӀа да яхаш мара разногласи яц. Массане барт тайнаб, туллуг воацача метташка, цхьа геттара дукха йоацача метте, да, 30, 40, 50 йолча метте кулгашца дезагӀа хилар. Аьтта кулгаца дӀаволавалар дезагӀа долга, шаккхе кулгацане из хьаяхар дезагӀа долга, из а Элчан суннат да. ХӀанз вайцига дукхане Даьла Элчано аьтта кулгацане ма яхай яхаш къамаьл доаладу хьа. ХӀанз уж хьадисаш хьадоаладергда аз, лоацца эггара хьалха Абу Давуда дийцад из хьадис, Тирмизечо дийцад, цул тӀехьагӀа имам Ахьмада, цар цигахьа доагӀа из хьадис хьа. ХӀанз Абу Давуда доаладаьд из хьадис хьа, Сунан Аби Давуда яха жай да-кх. Ва цу жайна чу цо «باب التسبيح بالحصى» аьнна. Кулгаца тасбихь яккхар аьнна доаладаьдац хьона цо, сулхьашцане тасбихь яккхар суннат хилар аьнна, иштта хьа а доаладаьд. Цига хьадис доаладаьд цо хьа. Пайхамар, Ӏаишат, Аби Ваккъас йоӀ, цо дийцад, ший дас Аби Ваккъасо аьлар аьнна: «أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على امرأة وبين يديها نوى أو حصى تسبح به، فقال: أخبرك بما هو أيسر عليك من هذا وأفضل». Ше дӀачувахар Даьла Элчанца цхьа кхалсаг йолча метташка, буралгаш хьалха Ӏодахка, хурмай буралгаш, тӀой, царца тасбихь йоахаш ягӀар из. Укхул дезагӀдар хьех аз хьона, аттагӀа дарий, аьлар пайхамаро. «سبحان الله عدد ما خلق», аьлар цо. Ӏа мел кхеллача хӀаман боараме тасбихь йил аз хьона. Укхун количество дукхагӀа ма йий, но подтвердить дир цо цунна из де мегарг. ШоллагӀа хьадис доаладир цо хьа. «رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعقد التسبيح», аьнна, Ӏабдуллахь бин Ӏамро дийцад из. Кулгацане тасбихьаш дагаръеш бӀаргавайра сона пайхамар. ТӀаккха дукхане хьакхувц «بيمينه» яхаш, аьтта кулгаца аьнна. Из аьтта кулгаца яхаш йола текст хьадиса текста мотташ яц дер. Из Абу Давуда шайх ва Мухьаммад ибн Къудама яхаш. Цу Мухьаммад ибн Къудамато шийгара Ӏотеха къамаьл да из, ше кхета а даь, как будто иштта аьтта кулгаца санна, кулгаца ма аьнна мара дац хьа цунгахьа. Цига цу чу хьадоаладаь Абу Давуда хьадис да хьа, цхьаькха пайхамаро, да, Юсайрат яхаш Элчан асхьабех саг я-кх, цо дийцар-кх из: «أن النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамаро аьлар йоах цо: «أمرهن أن يراعين بالتكبير والتقديس والتهليل». «الله أكبر» яхалаш, «الحمد لله» яхалаш, «لا إله إلا الله» яхалаш, «سبحان الله» яхалаш, «وأن يعقدن بالأنامل», пӀелгашцане дагарделаш, «فإنهن مسؤولات مستنطقات», хӀана аьлча шун пӀелгаш кхоана боагӀача къематдийнахьа Дала хӀара пӀелгагара тешал дӀа а дехаргда, цу пӀелгаша тешал дергда. Кхо хьадис хьа Ӏодоаладир цо. Кулгаца яхар суннат долга, пӀелгашца дагаръярга, а пӀелг итт бий. ХӀана аьлча хӀара пӀелгага тешал дергда аьлча, тешаш дукхагӀа хилар суннат ма хулий, цудухьа шаккхе кулгаца тасбихь яккхар дезагӀа да, суннат хиларах цхьаккха шеко ма яций, дезагӀа да цхьан кулгаца йоаккхачул, а Даьла Элча аьтта оагӀув дукха безаш вар яхача метте, аьтта оагӀув хьалхагӀа дӀаволавалар дукха дезаш вар яха маӀан ма дий цун. Аьтта кулгаца отдельно дагаръяь, аьрда кулгаца отдельно дагаръяь моттигаш хьа ма доагӀий кхы. ТӀаккха Тирмизечо доаладаьд из: «باب ما جاء في عقد التسبيح باليد», кулгаца тасбихь яккхар суннат хилар аьнна. Иштта Ӏабдуллахь бин Ӏамра цӀерагӀа доаладаьд цо из: «رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعقد التسبيح بيده». Ший кулгаца пайхамара тасбихь йоаккхаш бӀаргадайра сона, аьнна. ТӀаккха имам Тирмизечун, имам Абу Давуда Сунанашта шархь теха жайнаш ма дий, масса болча Ӏаламнаха довзаш, ал-Хьафиз Ӏазим Абадечун «Ӏавн ал-МаӀбуд» яхаш дола жай да. Цу цо хьайоах, да, лакхе цо хьадис «بيمينه» алар дий, «بيمينه» алар Ибн Къудамата. Цу Ибн Къудамата «بيمينه» алар хьадисагара дац, шийгара Ӏаттеха да цо из, йоах, да, Тухьфатул-Ахьвази чу иштта хьааьннад из как тафсир. «وفي رواية أبي داود قال ابن قدامة بيمينه، وابن قدامة هذا هو شيخ أبو داود», йоах цо. «وفي الحديث مشروعية عقد التسبيح بالأنامل». Хьадисо хьахайташ дар дий, прямой цо хьахайташ дар дий, пӀелгашца тасбихь яккхар суннат долга да. Ну, «والحديثان يدلان على جواز عد التسبيح بالنوى والحصى وكذا بالسبحة». Ну, цу шаккхе хьадисо хьахайт кхы сулхьашца тасбихь яккхар суннат долга, отдельно бурлигаш дагардар суннат долга, шоччигаца яха мегарга, пӀелгашца яха мегарга. Ну, амма да пӀелгашца дагаръяр дезагӀа долга. ХӀана, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ хьадис кхы а хьадоаладаьд цар, цу метташка Хьафиз Суютечо отдельно жай даьд цо, Хьафиз Суюти 911 году венна ва, 500 шу, 530 шу хьалха дӀакхалха имам ва. «Ал-Минхьату фи Субхьати» аьнна жай даьд цо, салафу салихьинаш дуккха из лелаяь хинна хилар. Из суннат хиларах кхоачам бар-кх, йоах Суютечо, жай Ӏочакхдоалача метташка, хӀана аьлча из сулхьаш леладар, из бӀарга ма дайннга, Даьла хьехавар лелаеш йола орудие йолга хьахайт цо, хӀара сага Даьла хьоахавар дагадохийт цо, из бе йоаллаш саго даим Даьла хьоахаву, кхы вӀалла хьадис ца хинначул тӀехьа из кхоачам бар, из суннат долга дӀахайт сулхьашца дагаръяр. ДӀа Ибн МасӀуда маьждиге хьачувена сулхьаш дахаш бола нах лелхабаь хиннабар яхаш дола къамаьл, хинна къамаьл мичад, наоборот, даӀиф долаш, из-м хинна доаца хӀама ма дий. Наоборот, Ибн МасӀуда ше из дагаръеш ваьгӀачарех ва пӀелгашца а, сулхьашца а. Хьажал, цудухьа шке тӀаккха хӀанз вай Ӏаламнаха кхийлад аз жайнаш хьа, вай Даьла Элчан уммата барт тайна йола оагӀув малагӀа яр, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа моллагӀча хана а бусалба нах вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, Даьла хьоахавар суннат да. Шортига Даьла хьоахавар суннат да, чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат да. ДезагӀа долча моттигашка шортига хьехавеш, чӀоагӀа хьехавеш, сагага, тоабанга хьежжа. Тасбихь дагаръеча хана пӀелгашца дагаръяр дезагӀа да, пӀелгашца дагаръеча хана шаккхе кулгаца, итте пӀелгашца дагаръяр дезагӀа да, хьадиса тексто прямой хьалуш да маӀан из да. Цхьан кулгаца дагаръе а мег, цхьан кулгаца дагаръеча хана аьтта кулгаца дагаръяь ийча дикагӀа да. Сулхьашца дагаръе а мег, из хӀара дар суннат да, цунгахь Ӏаламнах башха байна моттиг яц. Ӏаламнаха юкъера йола башхало, дезагӀа малагӀа да яхаш йолча наькъа тӀа мара яц. Кхы суннат ламаза тӀехьа доагӀаш дола парз ламаза тӀехьа тасбихь хьалхагӀа йийша, тӀаккха суннат ламаз де а мег, суннат ламаз даь, тӀаккха тасбихь еша а мег. ДезагӀа малагӀа да аьнна мара башха баьнна бац Ӏаламнах. Наха шоаш хьаяхьаш йола практика хӀаьта нах бита беза, хӀана аьлча вайцига арахьа а цкъа тасбихь йийший, тӀаккха ламаз дераш ба, цкъа ламаз дий, тӀаккха тасбихь ешараш ба. Шортига шоай тасбихь ешаш багӀараш ба, чӀоагӀа ешаш багӀараш ба, цхьаь ешаш багӀараш ба, жамаӀатом, хором ешаш багӀараш ба. Но керттера дар фуд вайна, парз ламаз даь ма ваьллингехь, хьа а гӀатта, суннат ламаз даь, ламаза тӀехьа доагӀача метте, массабаргий чӀугге Ӏо а хайша, хором массане а тасбихь ешар Даьла Элчан суннат да, дукхагӀа мел йолча метте дезагӀа из да, тасбихь дагаръеча хана пӀелгашца дагаръяр суннат да, цхьан кулгаца дагаръе а мег, шаккхе кулгаца дагаръяр дезагӀа да, иштта сулхьашца дагаръе а мег. Лоацца из да цун жоп. АллахӀа товфикъ лолда, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعالى وبركاته. تعالى وبركاته.